Kiya, Temu Coro, sndamac su balay. Isu ta msturung sapah su hini, hay, alang ta nanaq, alang ungu Snuwil hini. Kiya mi isu hini ka Bakan Nawi mi Away Buyung mi Walis Watan Hakase, dadah Kanada. Kiya mi muda nami smiling quri sunan, hay. Mi uda ta so snrnu so klanan rudan ta cbiyaw pa. Mi quri so qduda pa, hay. Trabaw sun caw, hmuyan caw da snrnu bi na. Trabaw ni, ka pici ko nto, mana kau tu, hay, ma la muda trabaw na kau tu, hay, nto. Ini kan nak de daun tu, anto. Ya, sama fasin, sama sutin. Ma wada muda ini trabaw ni, ke ka, katan taru dan. Han, kika trabaw kiya. Trabaw ka, ni, manu hangan na tlu kiya hung. Kla imam kala kari tlu da. Ya, uka hini hung. Trabaw. Uka ngungu na. Ngungu na ptato, so ni, lemuk kiya. Mi uka ngungu na kiya. Mi kan kani kan ptato. Butul. Butul. Sisil ka ni. Hay. Mntna, mntna, sisil na mi trabaw. Uyas na mntna, kiya, han qlandan. Sisil na mi trabaw, mntna, mntna, anu ya. Manu ka uyas na pa? Uyas na wa. Uyas na wa. Wah, muda hini sisil na. Mi kana ka strung ta songal ni wa, ansa ka kari rudan. Han. Mi uka hangan na tlu, ini klai ki, hay. Ini klai hangan na so pulung kan ya. Mntna niwan sisil ka? Sisil o cipiq sisil. So ni ka ngungu na, ini ku barbar, tawata so ni. Ini ku barbar. Ma, so ni bhuway ka doriq na, doriq na pa, lmijak. Doriq na taharpa. Bhuway. Harpa ka. Kika sisil ka? Sisil. Trabaw wa? Kiya, mntna trabaw ka, trabaw sana sisil. Mntna knparu na, knparu na pa. Mntna. Ni kika qtal ha. Ini pntna kduwa na qduda ni, hay. Ini pntna kduwa. Sisil mi trabaw, trabaw pa. Ini pntna, to cipiq ka ni. Mi uka hini, hay. Uka. Uka ni, hay. Mi uda ta bi na qduda hini pa. Hmuyan ca ka so tiyaqung. Kala basa tiyaqung do, wah, niqan wah. Ya, mhuqil hini ya, sbtuqul hini sediq maka, kala basa tiyaqung ni ka qtala. O, han, qmita tiyaqung da so kida. Mi so anu de wa, tukung wa, tukung. Tukung o, kiya pa kmanu, kung, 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 sa. Wah, niqan laqi qridil, ani ka tala niqan laqi qridil ka. Kiya kari. Mi, iya, musa klaan ka, musa so klaan uri, btquli, laqi rabu snaw ho, iya, rabu qridil. Uri laqi laqi ka, wana niqan laqi qridil. Musa ka tukung ni dan, kung, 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 ta. Niqan laqi qridil wa ni. Kiya kari. Uka ka qridil msna, ini da klai. Hay. Mi so qduda so ni pa ni. Kdaan su hangan dha. Klai ka na hangan ni. Uru. Asi ta qduda hangan. Mnaq siyaw qsiya kana kiya san. Mnaq siyaw qsiya kiya, hay. Uka ta lmiqu kiya na, asi ka mnaq siyaw qsiya. Mnaq brnux kiya ni. Mnaq ka, musa mqrun, musa mqrun wak turus ko. Ni so ququq ka ni, ququq. Ququq ka, ququq. Mnaq qsiya ka. Ququq. Mi qdiraw gndni. Qdiraw. Qdiraw. So niqan hangan uri qdiraw. So mmanu qdiraw, manu ncapa? Qdiraw Beyhing, Beyki, Beyring. Wada qdiraw sa ti. Qdiraw, uka ka hangan sa paru mi cipiq ka wada sa qdiraw. Qdiraw mi rhu. Rhu cipiq ka. Muc buyhur ki ay. Semu mkan cipiq ka quniq ka sa qdudang mi qawlic ki ka quniq ka. Rhu ha. Rhu. Qmraq wawa rudux. Kiya, mungkin na. Muda qmraq ka cipiq sa ni ka. Wada tano, mungkin sa wada la. Mungkin sa qmraq ka. Ni sa ni ka qdiraw ti. U klwaan so hangan qdiraw pa? Dha, qdiraw mi rhu. Qdiraw mi rhu. Rhu ka tipiq. Rhu tipiq kiya mi. Ini biyaw, yay bale so mula tcumux hay. Wada tcumux. Malu ka so rhu kiya. Rhu. Mi beyhing ka qdiraw ni ay. So, mi so ni wa. Tkurih. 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 Tkurih, hay. Tkurih mi ulaqan. Ulaqan. Ulaqan, ulaqan. Mniq so bbuyu kiya ni, ini naq mcilih kiya ni. Mniq so dmiqu paru kiya ni. Mniq so dwiyaq qbuli so ay. Mniq so dwiyaq kana kiya ni. So ni ti. Ulaqan. Bubu, tmilung, ya kong, ya mutang. Ni. Kiya ka ulaqan, hay. Tkurih ka so ni, hay. Tkurih. Ini tkurih, hay. Tkurih kan ka. Uka so ngungu ni kiya tkurih ni, hay. Ramang ka uka ngungu ni. Ramang. Ramang. Ramang ka uka ngungu. Tkurih, tkurih. Tkurih, ramang. Tai kan ka hnu ramang. Mniq bbuyu kana kiya so ni, ramang ka. Ramang paru kiya? Paru ka. Mniq bbuyu kiya. Ni uxay so mtna hari so byucux pa hnyuwan na? Mtna o, hari hari ka hiyi ka hnu, ka ramang. Aku no, maka sasringan no, baru kana barah ni kana ka ramang. Inan su kana duda ni. So ni, uka hari ita hini ay. Uka hari ita mkela ka, msgay hini ka. Mniq mkela kana ka san. So mtna hari ngungu ni kani te. So mtna hari byucux pa ni? Byucux. Byucux kana ka? Byucux, hay. Byucux. Ramang mtna hari byucux ramang ki? Mtna ka o, hari hini ka barah na ka ramang. Uka hari hini ka byucux. So tiring kiya? Cipiq hari ka kiya? Saya sruban mi doh ndau kari rahi barah na manu ka ramang. Uka hari ngungu na. Uka hari ngungu. So, so byucux ni pa. O klwaan uri byucux hay. Naka kipiq tama mnaq so brinux tipa kana ki, mnaq so mskuy paru hari ki. Mkan tihong ki. Hay. Ila ki hay. Ni ka tukung ni. Tukung ki. Mi tukung ni pa. Niqan so biras na duma mi uka biras duma. Mtna hangan na. Tukung kana. Te, uka biras ka ni te. Niqan biras ka ni. Tmiyo ini qita sa biras man asira tukung sun ta kana. Tukung te. Uka kari rudan, tukung sun ta kana, uka sa niqan biras ka manu, ini qita kiri. Tukung ain. Kiya ngas anu. Niqan da kai, cinta ka hay ma, ngas ini tukung ni. Sekalian da kiri rudan. Iq, iq. Haw. Kiya saya hay. Ltuday ta muda mngaw dan, niqan bi no kika qduda muda so tmatuk nupa qhuni pa. Mkan kuy pa. Anu kiya? Soni te. Manu hangan na qduda so mkan kuy qhuni pa. Asi ta sa pwatuk sun da ka. Pwatuk. Pwatuk. Mkan sa buraw qhuni, ngena ka kuy kiya qhuni ngena ka. Soni hnyuan na ai. Soni hnyuan na pa. Mi teka bkaric, bkaric ya tukaric. Tukaric. Bkaric. Bkaric ka ni. Hay. Mi so mtna hari so tlaway kiya mkan qudis kiya manu kiya. Manu bkaric ka ni hay. Ya tukaric ka da kiya hay. Pinhu pa. Bkaric. Bkaric ka ni hmi ni. Hay. Qduda kiya bkaric. Mi so teka qaqay no sduduy. Sduduy mniq baro, tunux mniq truma pa. Teka klansu. Manu ka sew tenjo pa hay. Iq. Uxay qduda kiya kiya. Tukaric. Tu kiya hay. Tukaric kiya hay. Tukaric uxay qduda kiya. Bkaric ka qduda kiya. Ni kiya hay. Niqan hu kari ta bkaric mi huya, niqan so manu, ya uxay so smiyus kiya, ya malu kiya qduda ni hay. Malu kiya ini, hay, malu kiya ini so siyus kiya hay. Wana siyus kiya ka sun da. Kika naq aya mesa so. So psawasin dmiqu. Mi kika manu da, trabaw, hay. Mi so bkaric ni u uka naq manu ka, mnaq uting baro kana ka bkaric ni. Mnaq bebay. So tuma trahuc so bebay pa. Mnaq ka tenjo pa, tenjo. Tenjo so nanaq ka uting baro. Bebay, bebay ni, mnaq so kyokay naka hara mih bi, mih trudu, smalu rudu bebay. Quri so mnaq mcilux kiya, ubu bkaric, quri ta ani karic ka. Ini pntna. Bkaric ni mnaq quri so naka hara mi seri kana ka bkaric ni so ita ini mskuy. Niqan anu wa kika Truwan pa cuxan. Niqan tasaw he, niqan bkaric cuxan wa. Niqan. Uka hari, cbiyaw qtaan ma, so ski pa, uka hari sang. Uka hari day. Cbiyaw niqan. Kika bkaric sun ca kiya mi, tukaric ka, doday so qaqay mi tunux ka tuma kiya, tukaric ka ai. Mi hangan da asi da bkaric na, hangan da so ucing na bkaric da kana kiya. Bkaric. Mi benhu na kika tukaric ka da ai. Mi saya uda so snrnu uri so tmabun dapa pa. Hay. Dmuy ta dapa tmabun, muyen ta jaka da maw ta dapa usa. Hay. Mi tmari da o, nsa ai. Mi wana hay o. Wana da hawa. Hay. Hay. Ida o. Sada cing da. O, sada kika tmari da ai. Trdu da. Zensing do. Hay. Sada. Kam ksa da. Mkla mbahang dapa ki ai. Mkla. Mkla. Sampai san mi ka da ai. O, tmalang mi da. O, tmalang mi da. Ala ka pasti pa ka slhan, o, kika ala ka baraw hari da mnka ka bubur da. O, nta da. O, ni kana da. Slhan ta ha. Ya, o, hari tnbuwan su dapa cbiyaw ay. Ka su hangi ma. Dapa tanah. Dapa tanah. Ita tabu haya seni kami, ita mi kani. Msku kami tabu saw hangi kana. Dapa tanah hay. Dapa tanah. Mi saw muda tmabun cida pa, dmuy dapa kiya cbiyaw hay. Asal dmuy dapa. Wana dapa muda tmabun. Wana dapa, wana dapa. Wina sa pasa cipak snduhayan. Pslhayun hay. Pslhayun. Kika, yaku cuma mtaban musa ka tmaban cincin on tanga musa ka tmaban yaku mtaban. Mi ya hiti ka qapah day. Qapah, hiti ka da. Paah cbiyaw, yaku mtabu cincin on tanga ka alak yaku ka klaan ka daya ka. Saw snapaw heya cbiyaw. Snapaw. Yaku mtabu na kla, klaun kla kana ka tduru dan hawi. Ke han kla mlawa musa ktaban dapa mi ha. Tmabun dapa, sama anta sama mi da. Sama. Mhuma kandang mi da. Kandang tmana, kandang. Mhuma sama sama ki kandang da. Ki kandang da pila mi da. Iya, iya, iya. Mi saw cbiyaw hay. Pmaaq ta tbuwun ta uri quri saw camac mi saw lmiqu pa. Ini tabu cbiyaw. Ma ini tabu tmawu saw, ini tabu, alaw ka musa lmiqu kida kami ini tabu, manu ka lmiqu. Musa mangal hijun mi, uqun danan, uqun danan kami cbiyaw ini tabu. Kiya ka ini angal mudis, com, tabu mukul di sunda. Mi saw kiya da ini plixi dara kida kiya, ay, tena naq wada saw tdiyan wasin da mi, wada saw, wada naq, duma wada naq da, msdara da. Msdara naq hada. Duma da, ya saw tqur waru wasin pa. Uka ini psdara ka da mi ki ay? Mi uqun ta kana ki ay? Uqun ta kana ka. Oh. Ini saw mwaya, ay. Ini pwaya, ini pwaya. Qrapun mi ana tdil waru, ana tdil qaqay. Tena qnda sana. Ini pwaya sa manu mi iya tdil waru, iya tdil qaqay. Ini saw, ini uqun saw ki tu. Musa mangal law klasan ta. Mi saw ta muda muyak babuy o asi ka pkdraun kami, ay, dara. Ya dara nami, ay. Asi ka mpaaq babuy sun daw. Rudan, saw rudan cbiyaw kana asi ka pdaraun sa. Pdaraun mi, ay. Pdaraun sa. Waya rudan. Ici sun daw da ini saw uka ka saw ki da cbiyaw asi ka sdaran, tnbuwan sun daw. Kika waya rudan. Mi uri saw huling pa. Tmabu ta huling ni manu saw waya na. Uka manu saw waya. Tmabu ta o, asi ka malu ka huling o, kika tmunda, naqah huling o sala na kan kiya. Saw kiya tma. Qmada inda. Iya da sa, da qmada inda saw kla, ini ku kla uri. Wada da qmada uri asin sa, mi kari bisa, iya qmada ini ku kla. Wada san qmada, wada san. Sapo sa ini ku kla. Kahari sa, asi sa qmada sa huling. Uka ini kdarman, huling naqah. Oh. Ana saw paru. Uxay uruk. Uxay, ana paru, ana cika daw. Naqah huling ni, mnganga ini kdarman, sun qada da. Ya, nasi lihi, ini psi sapah da, hay. Ini da sapah. Asi lihi da, ay. Ini da tbui uri da. Iya, kiya muda ta nii ka ratus ta niyan, ha.